जंगू भाई, मंदिर को लेके, अरे, ये जो दरबार तक आ, बात तो करने के लिए, आगे तक स्वतंत्र पड़े, जैसे, आणि खाने, मावळ एम आर साहब, डिप्टी तहसीलदार साहब। और डिप्टी तहसीलदार साहब,